El bise et pis el solel, i s'disputottent, i s'capougnottent, chacun i assurot qu'i étot el pus fort. Quand is ont vu un voyageur qui avanchot, enveloppé dins sin mantiau, is sont queus d'accord que ch'ti qui arriverot el premier à li faire inlver s' mantiau au voyageur, i s'rot ravisé comme el pus fort. Adès, el bise, al s'est mis à souffler toutes ses forches. Mais pus al soufflot, et pus el voyageur i serrot sin mantiau autour ed li. Et à la fin, el bise, al a arnonché de li faire ôter. Alors el solel, i a comminché à briller, et au bout d'un momint, el voyageur, récauffé, i a inlvé sin mantiau. Ainsin, el bise a dû arconnaîte que el solel i étot el pus fort des deux. El vint d' bise et l' solel, is étottent à brise-boule. Tous les deux, i disottent qu'is étottent el pus fort. Ch'est alors qu'is ont vu un voyageur s'avancher tout infardelé dins sin mantiau. Is sont mis d'accord pour dire que ch'ti-lal qui arriverot à faire inlver sin mantiau à mon homme, i s'rot ravisé comme el pus fort. Adon, el vint d' bise, i s'a mis à souffler ed toutes ses forches. Mais pus qu'i soufflot, pus que l' voyageur i serrot sin mantiau autour ed li. Si bin que l' vint d' bise, i a arnonché à li faire inlver. Adon, l' solel, i a comminché à briller, et au bout d'un momint, l' voyageur, récauffé, i a inlvé sin mantiau. Du coup, l' vint d' bise, i a été obligé d'arconnaîte que ch'étot l' solel el pus fort des deux. El vint d'amont pi el solel, i calaudottent. Chacun i dijot que ch'étot li el pus fort. Pi à un momint, is ont vu un voyageux qui s'avanchot, infardelé dins sin mantiau. Is sont mis d'accord que ch'ti-lo qui arriverot el premier à faire dessaquer sin mantiau au voyageux, i s'rot ravétié comme el pus fort. Alors, el vint d'amont, i s'a mis à souffler ed tout sin pus fort, mais au pus qu'i soufflot, au pus que l' voyageux i arserrot sin mantiau autour ed li. Pi pou finir, el vint d'amont, i a arnonché à li faire dessaquer. Alors, el solel, i a comminché à briller. Pi au bout d'un momint, el voyageux, qui étot récauffé, i a arsaqué sin mantiau. Ch'est comme cho que l' vint d'amont, i a dû arconnaîte que l' solel, i étot el pus fort ed tous les deux. El bise pi ech solel, i s' questionnèrent, à chacun assurer qu'il étot ech pus futeux. Au momint-lo, is arvèt un voyageux qui s'avanchot avec sin plu su sin dos. Is sont intindus insanne, et ch'ti qui arriverot in prème à foaire inlver ech plu à ch'ti-chi, i s'rot ravisé comme ech pus futeux. Adon, el bise, al s' met à rouffler ed toutes ses forches. Pus qu'al soufflot, pus il arserrot sin plu autour ed li. El bise, al o arnonché à li défliquer. Adon, ech solel, il o comminché à darder fort. Pi, au bout d'un court temps, ech voyageux, récauffé, il o artiré sin plu. Cho foait qu'el bise, al o arconnu que ch'étot ech solel qui étot pus futeux ed chés deux. Ech vint pi ch' solel, i s' disputoaitent. Chatchun i pinsoait que l'aute, il étoait el pus fort. Pi lo, is ont vu un voyageur qui s'avanchoait, inveloppé dins sin mantieu. Is sont tcheus d'accord que ch'ti qu'il arriveroait ech premier à foaire inlver sin mantieu à ch' voyageur, i s'roait rbéyé comme ech pus fort. Alors, ech vint, i s'est mis à souffler ed toutes ses forches. Mais pus i souffloait, pus ech voyageur, i serroait sin mantieu autour ed li. Et pi à l' fin, ech vint, il o rnonché à inlver sin mantieu. Alors ech solel, il o comminché à briller. Pi au bout d'un momint, ech voyageur, récauffé, il o inlvé sin mantieu. Alors, ech vint, il o reconnu qu'ech solel, ch'étoait li ech pus fort des deux. Ech vint d'froidure et pi ech solel, i s'accrochoaitte, et que chacun i promettoait qu'ch'étoait li ch'pus fort. Pis à un momint, v'lo qu'i voette un voyageux qui s'avanche, intorsillé dins un long mantieu. I s'sont intindus qu'ech'ti qu'arriveroait l'preume à foaire inlver sin mantieu à ch'voyageux, a s'rot ch'ti-lo qu'o diroait qu'ch'est ch'pus fort. Adonc, ech vint d'froidure, il o cminché à souffler tout ch'qu'i pouvoait, pis à plus qu'à souffler, à plus qu'ech voyageux i serroait ch'mantieu autour ed li, pis à l'fin des fins, ech vint il o ernonché à li foaire inlver. À ch'momint-lo, ch'solel il o cminché à paroète, pis après un momint, ech voyageux l'étoait récauffé, pis il o inlvé sin mantieu. À foait qu'ech vint d'froidure il o té forché d'erconnoaite qu'ech solel l'étoait ch'pus fort des deux. Ech vint et pis ch'solel i s'chipouilloaitte, asseurés qu'is étoaitte à chatchun d'ête pus fort eq l'eute, quand is ont aperchu un voyageux qui rapprochoait, ahoté dins sin mantieu. Is ont té d'avis qu'ech'ti-lo qui sairoait li foaire inlver sin mantieu à ch'voyageux, i d'varoait ch'fort du jus. Ed lo, ech vint i s'a mis à souffler ed tous ses forches. Mais pus qu'i souffloait, pus qu'ech voyageux i sarroait sin mantieu à li. Atchuya, ech vint il o ernonché. Ch'est à l'adonc qu'ech solel il o cminché à miler, pis au bout d'un tchiot momint, ech voyageux, qu'il étoait récauffé, il o défoait sin mantieu. Il o même té s'bigner à tchu nu dins l'ieu. Pour n'in définir, ech vint i s'a résoux, ch'étoait bien ch'solel qu'il étoait ch'pus fort ed leu deux. Ech fraid vint pis ch'solel, i s'disputeutte, chacun prétindant qu'il étoait pus fort eq l'eute. Quand is ont vu vnir au droait, pa dvant eux, un trafteux intorsillé dins s'n'houplande. Is s'sont sitôt cordés, pis is ont dit : « Ch'ti qu'arriverot ech prumier à foaire inlver s'n'houplande à ch'trafteux-lo, i s'rot rbéyé comme ech pus fort. » Alors, ech fraid vint, i s'est mis à souffler à pleine gargate, mais pus qu'i souffleut, pus qu'ech trafteux, il ersarreut s'n'houplande sus s'panche. À l'fin, ech fraid vint, il o ernonché à li foaire défoaire. De ch'queup-lo, ech solel, il o cminché à briller tellemint fort qu'ech trafteux i suait à gouttières. Il o vivemint inlvé s'n'houplande. Ech fraid vint, il o dû erconnoaite qu'ech solel, il étoait pus fort eq li. Ech vint pis ch'solel s'atchaient insanne, savoir ch'ti qu'étoait ch'pus fort. À ch'momint-lo, is ont aperchu un horsain s'triboulant su ch'min, s'n'habillure faite d'un grand capieu et pis d'un bieu paltot. Is sont tcheus d'accord insanne. Ch'ti qui pourreut l'preume faire retirer sin paltot à cht'homme s'reut rbéyé comme ech pus dru. À ch'momint-lo, ech vint il o cminché à rouffler avec eune forche du diabe. Ech rvindeux o abloutché sin paltot su s'poitringne. Ech vint o arrêté de s'forche, vu qu'ech l'horsain i n'aveut point désatché s'casaque, ni sin capieu. À l'adon, ech solel, il o cminché à donner, pis après un tchiot momint, ech rvindeux, bien récauffé, o démuché s'n'habit. Cha fait qu'ech vint o trouvé qu'ech solel étoait ech pus fort ed chés deux. La bise et le soleil se disputaient, chacun assurant qu'il était le plus fort, quand ils ont vu un voyageur qui s'avançait, enveloppé dans son manteau. Ils sont tombés d'accord que celui qui arriverait le premier à faire ôter son manteau au voyageur serait regardé comme le plus fort. Alors la bise s'est mise à souffler de toute sa force. Mais plus elle soufflait, plus le voyageur serrait son manteau autour de lui. Et à la fin, la bise a renoncé à le lui faire ôter. Alors le soleil a commencé à briller, et au bout d'un moment, le voyageur, réchauffé, a ôté son manteau. Ainsi, la bise a dû reconnaître que le soleil était le plus fort des deux.